Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˆ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ nyiˇ chi awˇ hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 28 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 24 te leh 30 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu tawˆ pa haˉ k'awꞈ te maˍ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ laˬ leh caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awˍ yawˇ sheˍ keu taˉ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ yeˬ yeˬ laˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve teˇ yanˇ, venˇ k'awˍ htawˇ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇ k'awˍ cawˬ la ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ chi ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ k'awˍ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'awˬ baˬ tuˬ nawˬ nyi ma cawˇ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Nawˬ hui venˇ k'awˍ cehˬ htaꞈ g'awˬ baˬ ve k'o, caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'a g'awˬ baˬ puiˉ-aˆ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nyiˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ uiˍ la piˇ sheˍ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awˍ htaꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ awˬ k'aꞈ awˬ k'aꞈ teˇ tcuhꞈ taˍ-oꞈ. Caˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw keu-oˆ tehꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ k'o, pawˇ daꞈ maˇ g'a. Pehˇ ma teˇ hkeh leh puiˉ ma teˇ hkeh ponˬ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca htoꞈ daꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ ma chi awˬ puiˉ ma paˇ lo maˇ ponˬ leh teˇ hpawˇ lo k'awꞈ ponˬ hpeh ve. Oˇ ve htaꞈ puiˉ ma chi awˬ g'a mawˬ leh g'aꞈ yuˬ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ geh teˇ geh maˇ ponˬ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ paˇ awˬ nawˬ maˇ chehˇ gaˇ ve le. Ngaˬ maˇ daꞈ leh laˇ, ngaˬ hkiˬ tuꞈ kuiˉ-a leh laˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ k'oˆ piˇ ve, Aˬ, maˇ heˆ aˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw leh maˇ shuˍ daꞈ ve aˬ. Ponˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui nehˬ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui pehˇ awˬ hk'aw leh suhˉ veˆ awˬ g'uiˬ aꞈ ceh chawꞈ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ kuiˉ awˬ behˬ awˬ chaꞈ awˬ chiˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ ca naˇ ve ca chawꞈ ve, ngaˬ hui pehˇ k'oˆ ve chi, suhˉ veˆ awˬ chawꞈ a te kaꞈ ponˬ caw, teˇ caw ponˬ caw shiˍ htaˇ-e chawꞈ ve, nawˬ hui awˬ kuiˉ awˬ behˬ awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ pawˆ teˇ geh te ponˬ ce leh, nawˬ hui ca naˇ-e ve ca chawꞈ-e ve, chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ, awˬ chawˇ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ puiˉ k'oˆ ve, Aˬ, ngaˬ hui puiˉ awˬ hk'aw leh awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw leh pehˇ awˬ tawꞈ ma cawˬ leh chaw yaˇ htaꞈ hpehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ pehˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui aˬ chaw yaˇ htaꞈ hpehˇ ve maˇ heˆ aˬ. Ngaˬ hui ca keu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui pehˇ k'oˆ ve chi, awˬ kuiˉ awˬ behˬ awˬ paˇ maˇ k'ai, chawꞈ kaꞈ maˇ chawꞈ, chaꞈ kaꞈ chaꞈ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui ve puiˉ ma k'oˆ ve, nawˬ hui ve naˍ hk'awˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve laꞈ sheh maˇ k'oˆ, awˬ chaꞈ awˬ chiˆ hk'a htaˇ kaꞈ ngawˉ-a leh chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma geh leh a naˍ hpehꞈ tcuh ve, Neˇ maˇ-oˬ, maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ geh ngaˬ ponˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, pehˇ ma chi yawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ k'awꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Pehˇ leh puiˉ lehˬ nyi ha k'o hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ shuˍ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e peu daꞈ jaˇ ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e cawˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 24 leh 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ cehˬ leh venˇ k'awˍ cehˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve yoˬ. Sheˍ paˍ tiˉ k'o caˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi venˇ k'awˍ htaꞈ sheˍ keu leh awˬ yeˬ yeˬ laˇ htaˇ, awˬ caˬ cehˬ venˇ k'awˍ yeˬ teˇ geh tawˍ la ve g'a mawˬ leh, g'awˬ baˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, taˇ g'awˬ baˬ k'oˆ ve caˬ cehˬ g'awˬ heuˆ-e laˇ. Uiˍ la piˇ teˇ geh yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'euꞈ jawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awˍ ve awˬ nu-a k'o g'euꞈ leh awˬ tsuhꞈ te hpoˆ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ, ngaˬ ve caˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ ve caˬ ciˇ awˬ hk'aw shaw hpoˆ laꞈ tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve chaw leh maˇ loꞈ-e tuˬ ve chaw ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ beˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kanˉ te ve teˇ kaˬ le le lo haiˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ te keu paˍ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te kuiˬ teˇ kaˬ le le lo te luˬ paˍ lehˬ, maˇ daꞈ tuˬ maˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ paˍ te shuˍ shaꞈ paˍ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw te luˬ te daꞈ paˍ maˇ k'oˆ, te luˬ paˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma daꞈ ve te-a kaꞈ te luˬ paˍ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ te-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve htaꞈ te paˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. haiˬ ve htaꞈ te paˍ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te tiˉ te chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve maˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chi luˬ k'ai tuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ te tuˬ, awˬ haiˬ hk'aˬ maˇ te keu la kaꞈ yaꞈ piˇ, daꞈ ve htaꞈ maˇ jehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve chaw leh maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a htaˇ k'o, fuiˍ maˇ g'a. Chaw yaˇ k'o, chaw hk'aˬ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, chaw aꞈ ceh nyi leh fuiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve aꞈ nyi leh fuiˍ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ nu tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la k'o fuiˍ g'a ve le. Awˬ shiˍ aꞈ nyi k'o, awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Taˇ heꞈ htaꞈ nyi k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw le, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, cawˇ ve maˇ cawˇ ve fuiˍ g'a awˬ kaꞈ, laꞈ haˉ suhˉ maˇ jehˬ tuˬ loˍ ve, caˬ cehˬ ve k'awꞈ cehˬ mawˬ, yaꞈ ve k'awꞈ cehˬ g'aˇ k'oˆ caˬ cehˬ gaꞈ heuˆ e tuˬ ve, a shu cawˇ ve maˇ cawˇ ve shiˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ taˇ te ceˇ, teˇ hkui teh law-a k'oˆ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o ve k'awꞈ cehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ ve k'awꞈ k'oˆ ve chi k'oˆ tawˆ la tuˬ ve, maˇ daꞈ ve yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaw k'o, ngaˬ hui suhˉ jehˬ k'o, ngaˬ hui aꞈ nyi ma zuhˆ laˇ tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ maˇ g'a leh hpehꞈ tawˆ la ve k'o, ngaˬ hui suhˉ jehˬ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ chaw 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 paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu cawˇ ve maˇ cawˇ ve mawˬ a kaꞈ shiˍ a kaꞈ maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ k'o suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ve k'awꞈ awˬ nu tawˆ la k'o, g'euꞈ a leh awˬ tsuhꞈ te leh tuˉ baꞈ k'oˆ ve chaw leh, ngaˬ ve caˬ shiˍ k'o g'euꞈ a leh jawꞈ a leh caˬ ciˉ yehˬ hk'aw lo pfuhˇ keu la k'oˆ paˍ chaw, awˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve maˇ gaˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui k'oˆ cheˇ maˇ g'a, ngaˬ hui dawˇ cheˇ maˇ g'a. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw hk'aw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ a ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ e ve yoˬ. Teˇ co-e maˇ haiˬ ve tiˉ te laˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ chaw teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ maˇ suh leh oˇ paˇ maˇ gaˬ ve ceh, oˇ ve chaw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ pa taw, ngaˬ hui nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chi, ngaˬ hui g'a hpehꞈ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma ve awˬ yawˇ le. Caˬ cehˬ leh ve k'awꞈ cehˬ lehˬ hk'a shuˍ-ehˍ k'oˆ ve yoˬ, hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh teˇ geh uiˍ la kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la k'o, nawˬ ve k'awꞈ law, ngaˬ caˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ fuiˍ g'a ve pa taw, chi hkui lehˬ fuiˍ maˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ lehˬ, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi a nyi k'o, puiˉ ma leh pehˇ ma lehˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, taˇ heꞈ lehˬ mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'a shuˍ-ehˍ peu daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ leh, moˍ naˆ hoꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, pehˇ ma leh puiˉ ma hk'a shuˍ-ehˍ ve, caˬ yehˬ leh ve k'awꞈ hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ. Shu aꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 12 ka neˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, nawˬ k'oˆ ve, yaw ve, nawˬ nyi ma taˍ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ ve taˇ heꞈ nawˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ mawˬ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ caˬ cehˬ yoˬ, caˬ cehˬ yoˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, nawˬ yonˍ ve hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve leh nawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a k'o, nawˬ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ aꞈ nyi k'o awˬ cehˬ aꞈ shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ k'o, daꞈ ve awˬ cehˬ tcuhˉ a htaˇ ceh tiˉ nawꞈ la g'a ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka neˉ 1 leh awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ te aꞈ tcuhˉ nawꞈ a htaˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ cehˬ aꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ cehˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh nawꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˉ lehˍ taˍ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, nyi ma cawˬ ve, chaw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo, g'a mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ cheˇ ve htaꞈ te ve, pehˬ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve leh ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ. Taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ mawˬ laˇ k'o, chi ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ. Moˍ naˆ hoꞈ yaˇ, neˇ haiˬ yaˇ, Saˍtanˍ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui pehˇ leh puiˉ lehˬ, shuˍ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ maˇ g'a. Taˇ heꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, caˬ cehˬ leh ve k'awꞈ cehˬ lehˬ, teˇ geh uiˍ la taˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ-e k'o, gaˬ-e kuiˬ awˬ tiˉ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e ve leh moˍ naˆ awˬ hk'aw daꞈ ve, peu daꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ shuˍ daꞈ k'o, pawˇ daꞈ maˇ g'a mehˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve leh a shaꞈ teꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ shuˍ daꞈ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ, peu daꞈ kuiˬ lo gaˬ-e tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ k'o, pawˇ daꞈ maˇ g'a mehˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui lehˬ ve k'awꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, ca cehˬ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve awˬ shiˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ cehˬ lehˬ, a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a nawꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ chi hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o gaˬ-e kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, maˇ yonˍ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve awˬ lawn ca cehˬ leh ve k'awꞈ cehˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ ca cehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ g'a nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ cehˬ lehˬ, a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh, awˬ shiˍ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve leh taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ naꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'aw nyi leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ tanˇ g'a ve, k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na e la tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gu na e laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn a shu yawˇ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ha lehˬ maˇ biˇ leh dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tcuh laˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a htaˇ kaꞈ cawˇ ve hk'oˆ lo huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇ cawˇ paˍ mehˇ cawˇ ma yaˇ cuˬ she fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ naˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ biˇ kuiˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca ve heˆ ve jawˬ ve hk'aw teˇ nyi kehˉ shiˍ la puiˉ la tuˬ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'o, k'oˆ coˇ caˇ leh te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pa neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'o, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ tehꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ jeˬ beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. sheˍ htaˇ, nawˬ ve nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ maˇ g'a meh. K'a mui hkawˇ htaꞈ nawˬ k'a maˇ g'a te yanˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui piˇ lo chi nyi leh kuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha, teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, teˇ kaˬ le nawˬ paˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ veuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha laˇ